Makasih. Pak Haji. Bang, kupon tu. Tingga. Sehat-sehat lu, Leh. Ampek lai, tingga untuak Mak Ipin jo Bang Godok lai. Yang lain? Yang lain. Warga yang lain? Lah. Sama, Gin? Bagian tadi. Yang ko untuak Godok, Mak Ipin se lah? Mak Ipin jo Godok ni usah lagi ya, apo lah. Usah lagi ya, urang ndak paralu itu. Eh, ini sanaknyo kurban. Sanak sia? Sanak Bang Godok jo Mak Ipin. Sanak Haji Am inyo dah. Ado sanak doh. Kecek sia? Kecek inyo, tang. Ndak ado lagi, ndak ado, duto nah. Ndak usah lah, simpan se lah, ndak jan lah. Eh, ndak ado, ibo awak nyo. Nyo kan warga awak juo tu. Iyolah. Beko jam barapo kurban dah? Jam 5. Ayolah, mau maanta dulu. Ade. Eh, baduo wak baa? Eh, jan lai. Pici mau urus po. Iko ah. Ibu ko Siapa kan pon posko ko? Posko bialah lu, kan banyak beko ndak urang ndak doh ka maliang jawi kito doh lah, baduo lah. Eh, pailah Bang surang. Wah, lamak goreng pisang. Ndak ka ma ka dicari. Dulu di Pasaman urang buek, rasan. Dibuek lo di Pariaman urang, ndak laku. Assalamualaikum. Salam. Nah, ndak ado dapek apo, Mak? Bawa ka ma? Dari ma tadi? Ndak maambiak dagiang kurban, ado dapek pon? Tu lah taun kini, baa ko lah. Taun dulu lah, dah apo. Lai dapek dah ni, apo, dagiang jawi, kambiang. Ntak pon ciek ah, ndak doh, ndak doh dapek dah. Lun dapek lah, panitia lun tibo lah. Ndak tibo lah. Ntak pon ciek ah. Silamak ciek ah. Lah rasan yang. Tu kanai campakan deh. Rasan. Tu ndak doh ciek pon lah. 2 minggu nah. Kupon bisuak lah. Panitia lun tibo lah, bisuak panitia tibo mah. Aku, Cah, panitia ni lah. Tu ndak jaleh ni, antah sia kini tu. Tapi ndak dibao sato lah urang lah yang. Dek sari lah dia nak mambantai. Ni dapek dagiang kurban ka den jua rancana. Ma lo buliah dagiang kurban ka dijua. Dagiang kurban tu langsuang makan kali. Baa tu ndak lo buliah jua? Nyo namo dagiang kurban, ndak dibisnisan urang, ndak dijua-jua urang. Samo lauak di pasa tu doh, yang. Samo lauak di pasa, yang. Dok, Mak. Ha. Eh, nah. Iko, Mak. Eh. Iko, ha. Eh, kupon. Aturan ni, ya. Kupon. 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 Awak panitia ni kah? Iyo, di ma kah? Di masajik apo? Di ateh. Buliah kalau lai. Buliah awak. Kupon, ah? Kupon ko kan tingga ampek lai. Iyo. Kan warga banyak ndak dapek. Tu. Iyo, tu. Tu dicaliak-caliak urang nan apo mah. Nan patuik diagiah kupon mah. Ndak patuik diagiah kupon, ndak diagiah lah. Nyo sabana limo. Patuik limo. Keluarga limo, tapi anak lahia patang duo. Indak, ciek keluarga ciek dapek, eh. Oh, ciek. Nyo kan duo urang wah. Ko Haji Am jo Haji Amik mah. Apo? Kurban. Ah, jadi dapek, aku dek wak lai apo, bakawan-kawan. Agiah ciek surang tu je, nah. Wah. Anyo ko kurban, eh? Kupon kambiang ciek jo jawi kah? Tu. Itu se. Ado jawi se lah. Hah? Kambiang acok saketek dagiang, ah. Tulang se lah. Bantuak taun dulu tu. Lah 3 taun baru dapek dagiang kambiang, ah. Asa sagadang tu se dagiang. Mbo dagiang jawi se lah. Kupon jawi. Tak. Nah, tu ka ma dagiang kambiang ko? Agiah se ka den ko, agiah se ka den ko. Godok tu doh. Agiah se ka den ko. Eh, ndak bisa lah, nyo ciek-ciek buliah, ndak bisa ciek-ciek duo-duo lah. Duo kambiang ko. Ndak, pokok ambo jawi se lah. Ambo jawi se lah. Tu kambiang ko baa? Ndak, ndak paralu lah. Samo ambo ndak makan dagiang, makan tulang. Ha, itu. Jawi se ciek. Jawi se lah. Ndak, pikia kambiang ko lah. Kambiang ko ka ma nyo iko lah, diagiah iko ko ka jawi ko. Kambiang ko baa caro. Yo, bialah kambiang tu. Kanai anta se kambiang tu, liek. Agiah kambiang tu kupon tu. Indak agiah se ciek, kan? Ndak bisa lah. Nyo ciek, ciek urang ciek, eh. Kanai apo dek panitia. Nyo samo jo mamanggang baluik dalam abu mah. Ha. Panggang baluik dalam abu, tapi kupon tabagi juo. Nan jawi wak punyo? Nah. Yo. Jawi, eh? Yo. Oh, kambiang ndak? Kambiang ndak? Ha, kambiang ndak? Maambiak je lah payah lo, maambiak je lah payah lo. Kambiang, kambiang jo jawi, duo nak, Dok? Duo. Yo. Untuak Mak, Mak. Jawi, kambiang. Ha. Kambiang ko agiah lo si Godok, dagiang ketek. Tu ndak, ko se lah, den se lah ko. Gin nan duo-duo. Ah, kan pas tigo lah. Ndak baa, Dang? Hah? Ndak baa, Dang? Duo urang dapek. Biang. Ndak baa, ndak baa, ndak baa. Ndak baa. Lagi lagi, Jang. Agiah nyo, nyo banyak keluarga, dunsanak. Iyo. 12 baradiak kakak. Iyo. Yo, kupon mungkin duo tu tadi. Beko nah. Iyo, beko. Beko nah. Beko lah Asar nah. Ambiak ni. Ya. Lah. Deh. Dasar. Yo. Nah, Mak ah. Jadi, makasih yo. Den ciek ko lah. Itu kambiang tu. Ha. Tu. Jajok mandanga je, jajok. Baa tu ndak namuah Mak kambiang? Dagiang ketek. Ketek. Ha? Ketek deh. Wah, bagian paho kiri kanan. Kan tulang je, caliak lah beko, caliak lah beko. Samo-samo caliak wak. Wak buktiin, wak buktiin. Nah. Supayo nak duo surang wak kupon, ah, jawi se kamari, Dok, ah. Hah? Ambiak se kambiang lah, Dok, lah. Baa tu? Yang kupon jawi kamari. Kambiang, Mak. Jawi lah. Nah, gadang lah jawi ko, gadang dagiang lah. Kalamak di awak se namonyo. Sabananyo, Dok, kambiang ko rancak. Rancak. Tu? Ya, alah, talalu kadang kupon tu, alah. Tu ndak bisa diambiak dah. Ya, mari dah. Tu jawi dah. Ya. Biak Mak jawi. Lah, sobok. Tapi rancak ko kah? Ya, kambiang tu rancak dagiang. Ko sobok tampek korban siap lah. Lah. Hah? Samo-samo ambiak dagiang siap ko lai. Deh. Assalamualaikum. Salam. Buk, japuik apo? Japuik dagiang korban. Jawi, Buk. Kambiang. Jawi. Awak dulu, Buk. Awak dulu. Awak, Buk. Awak, Buk. Awak dulu tibo siko tadi. Beko jam 5 sore. Jam 5 bah, deh, Buk. Iyo, kini. Ndak hari kini bantai, Buk? Iyo, kini. Beko jam 5 sore. Kecek Rio jam 2. Jam 5. Ha, tunggu siko lah. Ah, bah. Ini ndak kini, Buk? Alun lai, jawi se baru turun dari pakan. Paruik lapar, Buk, ah. Makan lo lai. Ya, tunggu lah anta lu. Tunggu anta lu. Pulang lah, Buk, ah. Aku baliak lah. Ni, Pak. Tunggu siko lah. Ya. Ni, tunggu siko lah. Manga lo tunggu? Hah? Barang ni lah. Ini dah marah sana aku. Jam 5. Dah makan, Buk? Minum. Minum, maklum lah. Ka minum, Buk? Manga mari kah? Hah? Manga mari? Pen japuik korban. Terus kok korban, siang hari lumayan. Sore beko urang. Siang mari. Kena bilang lebih kurang jam 5. Pun ni dia siko lah mah. Kayak kita kena bilang mah. Alah, Buk, lah, Buk, lah. Paruik lah lapa bana, Buk, ah. Alun lai, Pak. Alun lai? Alun. Jam 5. Jam 5? Jam 5 hari alun lah. Sasak lah, mah. Kana wak ciek. Ndak ado ka paralu awak tolong, ndak? Ndak do, ndak do lah. Tunggu lah jam 5, jam 5 hari ko. Tuak nolong nyek-nyek kaki. Ndak, ndak, ndak. Dah sudah. Kurban, kurban. Ha, ikun mulai. Bagian jawi dia agak banyak. Malah dia buang ambiak kadang lah. Lah satangah 6 hari, pulang wak lai, Ci. Pulang lah. Jangan dulu ke, Pak? Pun salah gak, jangan lu mambiak lah. Mak Ipin dia mau untuak nak. Pak. Deh, lai nak ambil, Pak. Dek, kupon. Kupon. Kambiang. Ah, iyo. Kupon. Ko lai asli kupon kah? Alpi, Pak Gitai. Ndak palsu kah? Ndak lah, itu asli dia nah. Ambil lah. Duo. Kambiang lah, duo. Duo. Ya. Kacik sih ya. Bari liek, bari liek, bari liek. Ini mau pek lah. Nah, pulang, habis nah. Habis lah. Pulang deh. Pak, ambiak dagiang jawi. Dagiang jawi? Ya, tu kurban jawi, Pak. Ko ember awak bao, Pak. Banyak bana lah, so. Jawi ndak jadi gua bantai hari ni, Pak. Jawi sakik hari ni, Pak. Sabana lah, Pak. Iyo. Kita dapek dagiang begini, Pak. Tahun bisuak lah, Pak. Oh, Allah. Ko ember lah babao sagadang antah. Tuh. Eh, doh. Baa ka baa, doh? Eh, doh, pek. Nak apa? Kupon ciek mintak sampilik lah. Kupon ciek ah. Mak. Wah, dari limo harus dapek, Pak. Ciek je lah dapek. Panitia alun tibo lah, besok panitia tibo mah. Si Zah ni, si Boyok Zah ni. Siapa ni, Tia? Saya dapek lagi yang kadang jua sana. Mana boleh ada yang kurban kada jua. Tu aku mau yang. Dia dapek dari kurban kada jua. Gitu ya. Orang korban ini kan nak dapek tiket dah nah. Assalamualaikum. Salam. Ha, let's go ya. Let's go. Ha, macam empat sama. Gua balik. Macam empat senyum awak. Eh, bayangkan kalau improvan ke dalam adegan. Lah kalau improvan dalam adegan. Berarti Mak, kami jauh. Aku ndak. Ambo jauhi. Ambo jauhi. Nah, itu. Ambo jauhi, itu salik, Ustaz. Iya, iya. Tu kupon jawi den ko, ah. Ha? Cubolah japuik je lah dagiang tu ko. Kok yang nak mancubo aja dagiang kambiang lah, cubolah. Ndak nio ada. Ndak. Jawi ko, ha? Ya, jawi lah. Ko, ha, ciek lai, wah. Dengar banyak nah duo-duo urang. Apo kok untuak inyo lah? Untuak inyo ampek lai. Tingga untuak inyo lai. Yang lain se lah, nak urang nak palu ya. Yang lain se gih. Ngan urang duo nak palu ya. Jabatan se. Ndak je, ko catatannyo lamo dah itu, Bang. Oh. Biasalah, ndak usah gih. Inyo sanaknyo ditip kawan, eh, kawan. Sanaknyo yang korban. Dari sanak yang korban. Sanaknyo Sanaknyo yang korban. Korban. Ya. Itulah, sampai entan dulu deh. Aduh. Tak berdua, Beb, ah? Hah? Berdua. Lah, lah, lah. Dari mana undang deh? Tadi berdua, Bang? Dari Kepai. Ndak, ndak. Ini jam berapa? Kalau emang Godok, payah Cina. Kenapa dia tu, nah? Dia, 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 dia.